ते झगड़ा नगा धन नष्टम नेंड़की मंता। रोन आड़ माड़ता झगड़ा कीतेगिरे, अद रोन येस बरकत मन्नो। बोरो वेहानिर नीक नन येस बरकत हीन कीसी सींतोन, आन कीसी सींतोन मती, कादिन वायो। ऊरिवीर सीदल आतीर, ते येस बरकत अगटले सुरु अंता। इचिदेन लासिने, समदिर इतां चोकोट नंग कोयनुन इरसी, मी जीवितम नगा चोकोट मी बुद्धि तगा, चंचिकी सिरसी मी जीवितम नगा मजे मी जिनगानी त्रोपो, इव कोयनुन मिरट बग्गा बग्गा अवसरम मंतंगो, अग्गग्गा नन हीन मंदनाई बारंगो। इगे हीन मंदनाई बारंगो। नन पेद्दलकना सेवा कीतई पहदिले मंदनाई बारंगो, सीयनाई बारंगो इनवलिकु, इव कोयनुन बुद्धि तगिरसी, आतल सेवा रूपने, मा चेत्ततुने मार्चुसवल मंत, गोष्टी वड़कवल सिले केंस्तेकी, गोष्टी वड़कवल सिले चेत्ततुन मार्चुसवल, हरुंदी मार्चुसवल, ज्ञानम मा उंदी केल मंदर तलदा, केल दग्गिर ज्ञानम मंदना। केल दग्गिर ज्ञानम मंदना, अद मा का दग्गिर ज्ञानम मंदना, मावा हरुंदी बतल मंतई अग्गग्गा ज्ञानमुन जीरिकियना, अग्गग्गा प्रेमतुन जीरिकियना, अग्गग्गा नेमुन जीरिकियना, अग्गग्गा धर्मतुन जीरिकियना, अग्गग्गा नेकितुन जीरिकियना, पूरा मा चेत्ततगा, मा नेकित चेत्तई मारियना। इच्चोर पेरसा, मिरड़ बसकेते की घिटो, इच्चोर पेरसा कठोरमैना नियम ना तरकितो, मीक पेन लंगसिले, मिरड़ पेनदुन लंगसिले। बतई मिरट आसा कीयवल गिर पेनदुन तोड़ा अवसरम सिले। पेंदी इंके डुवल वासे मंत नाकुन तिंतो निंतेन वल गी जुरत सिले। सूड़से मते बसा अंता। अचुड़ान। पेंदी वीर नाकुन जौकलेने वासे मंत मिंजे पार वेहची वासे मंते। बहन की इमड़ मंदर वीर इनवल गी जुरत सिले। ऊरकुन सूड़सेर मते केन खतम इगे पूरा ज्ञान मंत बोना। इद विश्व प्रपंचमना पूरा सर्व प्रकृति तई मंतंगे, नीकुन बदे पेन सुटकिंतई, बदे सुटकियो समदी। नीके नी बाजे मनंतई चुचिद पा